اے درگت ءَ مزید گپ ءُ ہال کنگ ءِ واستہ ڈپٹی ڈائریکٹر انویسٹیگیشن اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ کوئٹہ کامران بشیر صاحب گوں ما گپ ءُ ہال کن۔ السلام علیکم بشیر کامران صاحب۔ وعلیکم السلام۔ منتوار ٹائم دیگ ءَ۔ شما چے گوشیت کہ کاروائی کہ گوستگیں روچ ءَ شما کتگ، رشوت زورگ ءَ دو مردم دزگیر ہم کتگ کہ جوانیں گپے، بلے اے کاروائی ءِ اطلاع شمارا چون رستہ؟ جی، مارا اے اطلاع رستہ، مئے کرا کمپلیننٹ یتکا، ڈائریکٹر اینٹی کرپشن محمد عابد خان بازئی صاحب ءِ کرا رپورٹ کتا کہ منی برات بی ایم سی ہاسپٹل کوئٹہ ءَ اتکا پہ علاج ءِ خاطر ءَ، تو آئی ءَ را پولیس ءَ دستگیر کتا اور پولیس مئے کرا چہ 2 لکھ روپیہ ڈیمانڈ ءَ کنگ ءَ ایں یلہ دیگ ءِ واستہ۔ تو اے ڈائریکٹر صاحب ءَ آرتا ڈی جی اینٹی کرپشن سہیل انور ہاشمی صاحب ءِ نوٹس ءَ، تو آئی ءَ باقاعدہ یک ٹیمے تشکیل داتا۔ تھرو لیگل طریقہ چہ ما سیشن کورٹ ءِ کرا اجازت گپتا ٹریپ ریڈ ءِ۔ تو سیشن کورٹ، سیشن جج صاحب ءَ مارا یک جوڈیشل مجسٹریٹ نامینیٹ کتا، امان اللہ بلوچ، ہمائی ءِ سپرویژن ءَ ما شتگاں ٹریپ ریڈ کتا اے دوئیں ملزمانی اگینسٹ ءَ اسپنی روڈ کوئٹہ ءَ۔ تو ایشانی کرا چہ مئے نوٹ، ہمے نوٹ کہ مجسٹریٹ صاحب ءَ مارک کتگاں اور آئی ءِ حوالہ کہ کمپلیننٹ ءَ کتگاں، آ برآمد بوتگاں اور آنی کرا چہ یک گاڑی برآمد بوتا۔ ایف آئی آر نمبر 2Q 2022 آنی خلاف رجسٹر کنگ بوتا اور فردر انویسٹیگیشن جاری ایں انگتا۔ اچھا، واجہ، انچو کہ شمئے اینٹی کرپشن ذرائع مطابق ہمے گوشگ بوگا ایں کہ اینٹی کرپشن دگہ ہم استے اے پیمیں کاروائی کنگی آں، تو شمارا چے زانگ لوٹی، چونکہ بلوچستان ءَ کرپشن یک مزنیں ردے جاری ایں، سلسلہ جاری ایں، شمارا چے زانگ لوٹی کہ اینٹی کرپشن مزید کجام کجام شعبیاں اے کاروائی کنگ ءَ ایں؟ جی میڈم، مئے کرا ایش انت کہ بلوچستان گورنمنٹ ءِ ہرچ کہ ڈپارٹمنٹ است، آ مئے امبیٹ ءَ کاہنت انت۔ آنی سرا کجام بھی مخلوق ءَ را، کجام بھی شہری ءَ را پریشانی بیتیں، ای وڑیں کرپشن ریلیٹڈ کیس ای چیزے آنی دیما کیت ایں، تو آنا ڈیمانڈ کنگ بیتیں، زر ءِ ڈیمانڈ کنگ بیت یا دگہ فیور ءِ ڈیمانڈ کنگ بیت، آ بیا ہم مئے کرا رپورٹ بکناں ایشی ءَ، تو آئی ءِ سرا ما لیگل کاروائی کناں بالکل۔ اور مئے ڈی جی اینٹی کرپشن سہیل انور ہاشمی صاحب، ڈائریکٹر اینٹی کرپشن عابد خان بازئی صاحب بالکل ای عزم ءِ گوما نشتگ انت کہ ما بلوچستان ءِ توکا ہرچ حد ءَ تک لیگل وے ءَ ما شت کنیں، کرپشن ءِ خلاف ءَ جہاد ءِ توکا بالکل ما رویں۔ اچھا، واجہ، ہرچ وقت مئے کرا ہی حال کہتے کہ ترقیاتی کارانی توکا ہم کرپشن کنگ انکشاف کنگ بیتے، تو شما چے گوشیتے کہ اے ہم ایشی ءَ ہم کاروائی کنگ شمئے ذمہ ءَ کہتے، شما اے حوالے ءَ چے مزید چے کاروائی کنگ ءَ؟ جی او، اے اینٹی کرپشن ءِ امبیٹ ءَ کیت ایں، ایشی ءِ سرا بالکل کاروائی بوت کنت ایں، بشرطے کہ مئے کرا رپورٹ کنگ بہ بیت۔ چونکہ ما درستیں ایریاں کور کت نہ کناں، مئے کرا ہیومن ریسورسز ءِ کمی ایں، مین پاور ءِ کمی است ایں، بازیں پرابلمز است ایں۔ تو آہاں رپورٹ تک کنگ نہ باں، باز چیز مئے نوٹس ءَ نہ ایت ایں۔ مئے کہ نوٹس ءَ کاہنت ایں، ما آئی ءِ سرا وت کاروائی کناں، اور اگر مئے نوٹس ءَ نیاں، شہریانی ذمہ داری ایں، باید ایں رپورٹ بکناں مئے کرا۔ تو آئی ءِ سرا بالکل کاروائی بیت۔ انچو کہ ای ٹریپ ریڈ دی ایں کہ بوتا، ای رپورٹ کنگ بوتا مئے کرا، ٹیم، یک باقاعدہ ٹیم تشکیل دیگ بوتا، ٹیم ءِ ہمراہی ءَ کہ اسسٹنٹ ڈائریکٹر وحید بگٹی صاحب بوتا اور من بوتگاں آئی ءِ تہا اور جوڈیشل مجسٹریٹ ءِ موجودگی ءَ سجیں کاروائی بوتا۔ تو ای یک باقاعدہ پروسیجر ءِ ذریعہ بوتا۔ اے رپورٹ کنگ بوتگ۔ چوشیں بازیں کیس ہستن کہ رپورٹ کنگ نہ بنت تو آ دستا چہ در کاینت۔ اچھا، واجہ، ٹھیکیدار مافیا شمئے واسطہ چنچو مزنیں چیلنج ایں؟ میڈم، تئی آواز من سمجھت واجہ، کمو زانگ لوٹیں کہ انچو کہ شما کاروائی کنے، اینٹی کرپشن نیمگا چہ کہ کاروائی کنگ بواگ ءَ ایں، جوانیں گپے، لیکن ٹھیکیدار مافیا حوالے چہ مارا بگوش کہ شمئے واسطہ چنچو مزنیں چیلنج ایں؟ چیلنجز، بچار چیلنجز ہستاں، کرپشن کیسز انت، پہ وائٹ کالر کرائمانی توکا، انویسٹیگیشن ءِ توکا باز چیلنجز کیت ایں، چیلنجز ہستاں۔ بلے رپورٹ کہ کنگ باں مئے کرا تو آئی سرا ما بہتر کاروائی کت کناں، یک چیزی رپورٹ کہ بیتیں آئی ایویڈنس کلیکٹ کنگ اور آئی فردر انویسٹیگیشن کنگ تو مئے کار ایں۔ بلے بشرطے کہ مئے کرا رپورٹ کنگ بہ بنت۔ چو بازیں جاگہ ہستاں کسانیں ٹیکہ، مزنیں ٹیکہ، تو مزنیں ٹیکہ مردمے نوٹس ءَ کیت ایں، کسانیں ٹیکہ مردمے نوٹس ءَ ہما وقت ءَ کاہاں کہ یکے رپورٹ بہ کنت۔ واجہ، ویسے رپورٹ کنگے شمئے چے طریقہ کار ایں؟ جی، مئے ڈویژنل آفیسز ہستاں، ہرچ مئے بلوچستان ءِ ڈویژن کہ ہستاں، درستیں ڈویژنل ہیڈ کوارٹر ءَ مئے آفیسز ہستاں، آودا رپورٹ کنگ ہم بیتیں اور دومی مئے کوئٹہ ءِ ڈویژنل آفس ایں اور کوئٹہ ڈائریکٹریٹ ہم سیپریٹ ہستیں، تو آودا ہم رپورٹ کنگ بی، بذریعہ ڈاک دیم دیگ بنتیں۔ بذریعہ فیکس مئے ہستا، مئے ویب سائٹ ءِ سرا ہم آئی ءَ رجسٹر کت کنے۔ تو باز، ہرچ ذرائع چہ کہ کمپلیننٹ ءَ را فیزیبل بیتیں، ہما ذرائع چہ رائے بدنت، ما آئی ءِ سرا بالکل کاروائی کنیں۔ باز منتوار واجہ بشیر کامران صاحب گوں ما وش نیوز ءَ گپ ءُ حال کنگا۔ کوئٹہ ڈپٹی ڈائریکٹر انویسٹیگیشن اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ کامران بشیر ءِ سروکی اینٹی کرپشن کوئٹہ بروری تھانہ ءِ ہیڈ کانسٹیبل ءُ ایس ایچ او بروری تھانہ ءِ ڈرائیور ءِ ہواری ءَ کرپشن کنگ ءَ دزگیر کتگ۔ ملزماں چہ 2 لکھ کلدار ءُ نقدی دز گرگ بوتگ۔ بنشون ءِ رد ءَ رشوت گروک ءِ دگہ کارندہانی واستہ ہم چھاپہ جنگ بوھگ ءَ انت۔